Amtana, ǁnāpa bekeba. ǁNāpa, ǁnāpa kerande sisa this is good, this ay. ǁNāpa inclusive. This is. Wait, this one. Amen. So, o sa khoesisa mûǂansa. Amen. Ti sa khoesisa nonqasa. Amen. ǁNās ge ra nxeba seni sats ti ǂnū ǃgâb ge nî nkulu. O tits ge nî ǀnamsen. Tita ti a, ham ta tita mû ra mî o, amen. Mâ i ta go. Amen. Ti nē ta go ǃgâisa. Mati ta ra sī nē ta muya tsoatsoa ǁnāpa sī ū te nî. Amen. Ti sa hâ ti ge nē xaba xadi sao ra se a sats ti ǀumis ti kau kau. Tita heritage ti ta ra mî, amen. ǀUmisa. Amen. So o ǁkhās ase da ge nē ti ǁnā beka no ge re sa sora ǁnāpa xabe no ge nē ti īse a ǃnâ hâ. Amen. ǀUmis a amaga. Ti nē ǀumis ge nē la ī hâ tama. Xabe ǃhaos inclusive. Amen. Ti ǃhaos eira kun. ǁNā-amaga ta no ge re ǃgâi mâs kai xabe. Ai baros tina hindoma ban ǃgâisi. Ami bebi kuntoma. Xabe ti khoesisa. ǂNūkhoeta mâ ra tare khoe ti khoesi. Amen. Ti ǁnā khoesa ti ǃgâsa tin ma a. Amen. Ti nî nē kuno itata di nang ai guti tan ai gu tama nî īsa. ǁNās ge sase ti ǂnū ǃgâb ti nkurusi. ǁNāpa ta hâ. Ti ǂnū ǃgâb ti nkurusi bahu tasi nga kai nchwata o kamrota. Sa kurin tuna kai. Ti īs sa ǂnū ǃgâb. Sa kagas. Sa tasi. Ti di to. Tanisen to. Ai nkurusi sen to ba. Noh. Ni tlatlai haro sinwa.